А, жагьиз ба. Идея чун, шуьшейла. О, ма. Ва че у екӀи видима. Чун. Сагъ муна. Машаллагь. Дустар куьн язи аман, зи гафар ван къвез аван, кӀватӀ хьана къе куьн вири, зи кӀвалин шакьа мугьман я. Разулагьан балари куьн куьгьне дустар, рикӀин ачух рикӀари куьн куьгьне дустар, чуру рикӀи ксари куьн куьгьне дустар, серин юкъуз сувари куьн куьгьне дустар. Разулагьан балари куьн куьгьне дустар, рикӀин ачух рикӀари куьн куьгьне дустар, чуру рикӀи ксари куьн куьгьне дустар, серин юкъуз сувари куьн куьгьне дустар. Чун варих мад гилди тек ред кутуз, чун мад чун чаз мад хвашкар Мугьаммад ва инна кьулухъни мадни кӀидайке, чпер туна, ихьтин гадари ва гадари. Чун сакъалар гьам чиз тун келди хуя. Межлисар хьурай, чан сагъ хьурай, вилик гьамиша бул-бул няметар хьурай. Мягьтеж гьазви да, чан сагъ хьурай. Ихьтин межлисар патал хьурай. Амин. Гьафте-гьафте арасиз. Гьич тахьайтӀа. Гьич тахьайтӀа аваз амаз. Сагъ ол, жагьиз ман. Чан сагъ хьурай, чан сагъ хьурай. Аллагь сагълугъ дай гьа чун. Чан сагъ хьурай. Аллагь инлай гьадар, гьадар, вун гуьзел къулахсар гьадар, медеса, тербия ва гуьзел. Ни тариф ава тез муса, царван намашда. Ни кас сагъ ва сагъ. Цин жикан ген кадир ва Аллагь хве аман салар гешиди. Амин. Къе чаз вуз и суварар мубарак хьуй. И къе суварар Аллагь хьуй. Удачно хьуй Навруз байрам чаз. Вуз мубарак хьуй. Мавлуд хьуй. Си къулабрин гиммат Аллагь къабул ая. Мубарак чаз ва аман кутахана. Гуьл багьар байрам атана, гуьл хуш абур жванде, гуьзел гьава къвезвайди, гуьзел табиат жванде. Инсан сабур жиган ишчи, инсан сабур, инсан сабур, инсан сабур. Амин, Аллагь, чан сагъ, чан сагъ. Третий микрофон. Аллагь тейип иман лугьузва, ма Навруз байрам мубарак хьуй. Иран сувар жи. Я дагъил къаче. А, хьуй, къаче. Сервана, гила, гьакъикъатан, Сервана тешкилчилик карва суьгьбет има. Гила Аллагь кимикай Сервана гелиш чун сада гудна, са кьуцӀ къачуз, хабар яхсиз кал, гьа суьгьбетда язва гила Сервана чан сагърай. Сервана эхтин сари гелу ки гьаятда ма. Дугъридан гьакъикъатан гуьзел инсан я. Я, я, ва, эрик михьи, вишни хъсан, Вид фасунва, ая. Вид фасунва, гуьзелва, инчи. Бу кахьи исая. Чиги вале. Дискански гьамиша икье. Бу кахьи. Я да, да. Валлагь, сен баркасар Аллагь. Аллагь, Аллагь. Аллагь де. Усман бу. Сивик ил хадис. Жагьиз я. Учу кайфлар биле бакай цугну бес хасва. Гьамиша сагъ хьуй. Ки гьамиз де иштиракчи хьаназ. Гьабуруз кас хьи и коллектив квадар тийидакай ман. Рузки чун гьикьван мегьрибан хьайитӀа, гьакьван чун садаз къан хъсан я. Амин. Кар кардиз усуз, кар кардиз. Гьамиша мачи хьурай. Чун гьамиша сасла гьасма, сасла эсил гьил кьуна саламат худа къан хьурай. Гьатта чун сасад квадармир. Эхлопа вид лапара казадиз. Та, куьк, куьк, пара жда вак, куьк пара куьк. И, къуркъу турачи. Гьар шаятда, куьк пара ху. Са хура. А, унан лагь. Аял, ваз чан сагъ хьуй. Сиз виридаз, чун вирида чан сагъ хьуй. Браво, тешеккур, Серван. Ваз и сад лагьай сеферда тешеккур ийизва. Ихьтин хъсан кӀвалахар вак сад лагьай сеферда ихьтин дуьз кӀвалах акъатна. Гатфара, за ваз хайса мадни фад-фад ихьтин хъсан кӀвалахар. Ваз и камера вехрин чу писи тарази кьадар за гъваз. Сунра. Акъатна, я, я, да, шарни вади. Без кас, без така, така. Аллагь къабул гурдумайга. Гьабур чан сагъ хьуй. О, ядам. Чумур чан сагъ хьуй. Чумур чан текрар итаху. Я вер бу къайдатиз, ма вер къайдатиз. Чухсагъул, чан сагъ хьуй, чан ба. Къайдатиз кат кат фара. О. Вер, вер гина агудиз. Вер гелиз кап гуда, Усман бу чан сагъ хьуй. Усман бу. Зу патал къачу, чи зу патал къачу. Башиш. Апрель, апрель, 12, гьа, араяр цӀувад алкъа. Къарар абурузун так этемиш. Сагъ хьуй. Валлагь, гьикӀ мегьрибанвалар зузуз чӀугвирдаз. Чаз са цӀийи мугьманни атанва. Аллагь чан сагъ авурай. Самуил Тархалжакас. Гила пенсия къвез, гила кӀвалахза консультант. Так что дуьз ярдам аса лезгияр пара ава, гадаяр ава. Гила гьар бер ачуду хазар. Анжах за гьич вахт амзашди. Гила жуванда капуна душман туна. Так что Аллагь печаса ва, за хизмет кадики. Медениет шейгар. Гьа, гьа. Пара, пара масафа. Пара инсанар газ фажар ёчи, первый раз. Гьа. Гьа. Жи лётчик халкь галаз хъвазвай чна фижи фехри, Аллагь хвера. Сагъ ол. Вириди са формада, назад кузва лугьуз, гумши килуштейси я, аби аяр. Вун чан ивихъ атанва, ша гьуьрметдин ширин я. Сен килиг куьне жедалди, зун ахварал чпин я, зи кьисметдиз атанва, чан папа чехтин я. Галаз авай мукьва-кьили, гьам хуьре, гьам пата, Усман. Ваз кьуд рушан кьилел хьайи мубарак хьуй гада, Усман. Автобусда йикъа алазди, хабар кьайла, гафар дайла хабар кьазди, и муштулух гана зазди, гьам чи хуьре сада, Усман, за гьадазни гьам вазни мубаракна гада, Усман. Бахтлу уьмуьр гьалай яргъал, вилерин нур, рикӀин хиял, зун хтул хьиз заз ви аял кӀанда лугьуз пара, Усман, за ваз мадни лугьузва, мубарак хьуй гада, Усман. Фадлай кьулухъ акахьна хабар аваз, акахьнавай танишар яз, лагьаначир лугьумир заз, акур чӀавуз пака, Усман. Ваз кьуд рушан кьилел хьайи мубарак хьуй гада, Усман. Шаир Къудрет аваз кьиле, лугьуз гафар ви шад кӀвале, ацукьна ваз рум кьегьале, гьа сагълугъдал хъвада, Усман. Мубарак хьуй, мубарак хьуй лугьуз гьам ви гада, Усман. Хкажна кьаз цавуз гъилер, ийидайвал чинан кьуьлер. Акуна мад гьазурвилер, хабар чамад жува, Усман. Мубарак хьуй кьведа дуваз гьа са пуд-кьуд гада, Усман. Лацу чинал алай са хал, гъана рикӀиз кӀандай марал. Мад гъилер къад лугьудайвал, нубатдалди гьар сада, Усман. Мубарак хьуй, мубарак хьуй ваз свас гъайи гада, Усман. Алахьна шад ван хуьрелди, тамашдайвал вири элди, пагьливан сим вегьеналди, гьам ви дустуни яда, Усман. Сусар гъайи вад-ругудни мубарак хьиз гада, Усман. Гзаф ава ярар-дустар, гьар са кардин чӀехи устӀар. За шиирдив даим ви тӀвар тарихда твада, Усман. Мубарак хьуй лугьуда ваз, гьа бахтлу вад гада, Усман, гьа бахтлу вад гада, Усман. Видади муаллим гьа ма искъаннивад бахтлуни яд, адаз чапа мал гьа газетда. Чан сагъ хьуй, Усман халу. Геж ятӀа чна ваз мад мубаракзава.